Vrwìe Rvwàng shv̀ngkà tìyø vtashìnøng we vmchv̀ngrì shvngbe svng pàmvrà ni tashìlv́m gvray mòngkà nø Mako dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 18 ciq kèní 27 ciq vdùng taqkèní íe. Saduki rìí zunlv́m lùng dang vløtnò we, wemèpvng shì yv́ng kèní zun lung we mvvl wa kv́m we Saduki mvdò ang yv́ng svng di ráì nø røtnò we nø, shvrà pèá Moshií nøngmaq dvpvt yadø nàrua yv̀ngshà lvngaré tiq pè nø svma vdá vm mèpvng cv̀mré màdá ke lashìvm nìnø, angnv̄m pèí angmvt mè svng rvtø̄ò nø, angnv̄m pè dvtut lavl dø wáràe wa vrū yà ngà. Vzv̀ng dvgvp angnøngnv̄m shvngøt pè v̄le, vlap pè nø zvmì lushì dá ngí angcè màdá shìá mì, vdǿ gø wemè svng rvtø̄shì dá ngí angcè màdá shìá mì, vkwing gø wedø tiqdvchá shìá mì. Angnøngnv̄m shvngøt pè pèí rvtø̄ò dá ngí angcè màdá shaq shì yà ngì, shvngbe mèpvng nø svmaré mè gø shì yà ngì. Angnøngnv̄m shvngøt pèí wemè svng gvlv́m yà ngà we í rvtnø, zun lung kvt wemè nø kapè chø̀mmè í lung má a lòe. Yesuí angmaq svng, namaqí nalénøng we nø shànshér kàrurì svng gø, gvray jó nònggùn svng gø mècíngnøng rvtnø íe. Kadø íe wani shì yv́ng kèní zun lung dvgvp angmaq nø svma gø mvlushì lung, zvmì gø màshvrúngv̄m lung, angmaq nø muqlàng dvzv́rrì dø í lunge. Shì yv́ng kèní zun lùng dang èshø̀ nò nìnø, Moshií svmi gwa we shǿngpúng dang vrūò zv̀ng taq gvrayí Moshi svng, ngà nø Abraham ang gvray gø, Isak ang gvray gø, Yaku ang gvray gø ǿngàe wa nø vrū yà ngà we namaqí mèrø dánøng ma. Namaqí nø gvzà dvdvm nàlé dáshà, kadø íe wani gvray nø shìrìò gvray mø̀í, zunrìò gvray mv̀ng íe a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mì gvray ìshøt vtōshì leq lónøng shvngbe svng oqà.